Semahe tabe maka pesaloba. Tarai kayang dingangu suka laribire. Sene kadira ule lohong tahureti. Dingangu salamati. Hei, jangan penting dong. Hei, jangan ada. Bisa begitu. Menekong Tamo Banua, penyerahan kue adat Tamo. Su taloarang adat, su takapulu marambe, limange, iwase, dingangu kantene. Adat su matebone, bihingang, dingangu anak u kawanua. Lamanu pakatauan dingangu kasasautan, sehingga taku ia, Tamo Banua ni hudu kiri makia, nabatu rahimale pere dingaria. Dingange maka ania, nani para maya. Dingangu adat, isago su tamonang u marambe tangku marabo. Tuhu tumangu menara. Gulai keto, wah, apa boleh? Terima kasih. Mendae Tamo Banua, penerimaan kue adat Tamo. Anak ise sumanung su kampung maese. Ia membawa tini humarambe tampungang lawo. Iwase, bangkene, dingangu bihingange. Humpau kata tarima kase su patiku anau kawanua. Su tempong Tamo Banua se kau ladiko. Kutaku rae kamu ranuase, takidu raniaga. Ipato su taloarang komolang mawantuge. Ipakituan sini tunggaring, itugang Tamo sasara. Kumagoau tahendinge sembanua. Sentaka langi, sentene dunia, surimang ilun menangi. Dia pun mapakaduli. Terima kasih. Mairan kami tatarima kase si Ghenggona Langi, Duatang Saruluang. Batu u su taung kanaina pado. Taung 2021 matatanau tampungang lawo, botonge modang e sarang kawanuane. Mang mapaduli, tuhu katandage su ralungu kawasane. Dalam kebersamaan kami menyembah dan memuji Engkau, seraya bersyukur dan berterima kasih kepada-Mu, ya Allah, ya Tuhan kami, karena setahun yang telah berlalu, kami yang berada di Kabupaten Kepulauan Sangihe, baik pemerintah maupun masyarakat, tetap terpelihara dalam kasih dan kuasa Tuhan. Lahakane, kecenderungan. Piase laung kota tinangata bina ukere malani hoka sekaukan. Bawa mau pada rame, mabina yang dihilo. Kawe mananau. Ada sekelumit pemikiran yang keliru, sehingga melupakan persatuan dan kesatuan, memperkeruh suasana damai, menyela kesepakatan, serta menghalalkan segala cara. Lae. Pelengkap. Kedune su pasasasila. Batu masu su kantong mata. Wasan dulu harus su patembuang. Maka kembali hidu sala si Ruata semua. Remuk redam dalam penyesalan, hancur hati dalam pertobatan, seia sekata dalam adat istiadat, sambil memohon pengampunan dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Lansuhe. Harapan. Pakatahumang si Ghenggona Saruluang. Balinira pasasala. Balinira kami mohading hombang dinang silaka. Mase, mapadaremong katunduan, su ralungu tentang rumau. Berkenanlah kiranya Allah mengampuni kesalahan kami, mengabulkan keluh, damba dan pinta kami, dan melimpahkan berkat-Nya di sepanjang hari kehidupan kami. Hakare. Penegasan. Su karapa su kapadarani. Ilahi kami, Bapa kami. Dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa, hidup ini terpelihara sempurna. Menang kamohong kai lohong dorong ilagohong. Su naung dua. Magi kasiang, magi karengku, wariku su naung siuri pentang. Makatahendung darawang suolo pebiahe. Makahago si Genggona Langi alamate kona. Menang kamohong adalah syair yang dilakukan, berisi permohonan ampun atas kekeliruan dan kealpaan yang dilakukan dalam kehidupan, serta memohon berkat dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Dingangu menahulending banua. Permohonan doa untuk para pemimpin dan untuk daerah tercinta. Menahulending kai lohong dorong dan doa. Ilahumpa si Genggona Langi pengiking banua. Bou tembonange sarang kawanua. Menahulending berisi permohonan doa kepada Tuhan semesta alam untuk pemerintah dan untuk seluruh lapisan masyarakat. Medalo si Genggona Langi, ualingu kakiange sendebaliu, taung tamai napagobe, nakahumpa e su taung buhu, memoso e kebi balang dalai su taung tamai napagobe, menensomahe baramatia suginanu taung buhu. Mensyukuri penyertaan Tuhan yang agung di sepanjang tahun yang berlalu hingga boleh berada di tahun yang baru. Buntuang malambeng dingangu kantene. Dingangu kebi ana u kawanua, gegausang dumarisi kapia. Hadirin dimohon berdiri. Le adateng malambeng Tampungang Lawo dingangu kantene. Le adateng menangi redau gaheda-gaheda su Indonesia dingangu kantene. Le adateng tumelangu DPRD Tampungang Lawo dingangu kantene. Le adateng Sekretaris Daerah Tampungang Lawo dingangu kantene, metimona tampa seng nisadia. Yang terhormat Bupati Kepulauan Sangihe dan Nyonya. Yang terhormat Ketua PGI dan Nyonya. Yang terhormat Ketua DPRD Kabupaten Kepulauan Sangihe dan Nyonya. Yang terhormat Sekretaris Daerah Kabupaten Kepulauan Sangihe dan Nyonya, dimohon menuju tempat yang disediakan. Dorong sukumu tuluman. Dorong sukumu kawasa. Ipan Yehova. Ipan Yehova. Sarang saling tama kado kasuka mangawe. Tama mangawe suku-suku. Ibu pimpinan dimohon kembali ke tempat semula. Ana u kawanua, dodorongang maiang kapia. Hadirin disilakan duduk kembali. Tingihu tagonggong magagansa. Ana u kawanua malahengke kayong angeng si Genggona Langi. Utu bawa sinatongkang boking laridokon. Kai ini seng su taloarang komolang mawantuga. Usung kerekang namin ne siong ulang. Suara iringan musik menggelegar, membawa suasana semakin indah, menyatakan pengagungan kepada Yang Mempunyai segala berkat di tengah kebersamaan dan kesatuan yang dinyatakan saat ini. Ini lambang kebersamaan dikemas dalam bentuk kue adat yang indah di hadapan kita. Dauru si mana mure minintang bila naudia. He, nakau kukundang, nakau kaise paran. Simana su areng Tampungang Lawo. Kenau buntuang hunduga. Bawa bia kama sarang tatampu bebe. Salamate dari kita yang sobang. Saroba supe dalam. Mahi mo tamba nau manuru lumang bedau sampaka. Mahi mo sentau. Lumuase ngarama tu mau lulia deng kada katine. Karima dame tumugo gigile taku sua. Gahamo manu nadio nia pamamong tahapusa. Die kalageng meligiro melidau sida ngona. Dau susalung madate su taloarang kampongang meluhawa hormate su areng tampungang. Natampung su tempun. Ihung menangi buatang sarua. Sula hiwa rambu. Mamawang sasane su kati mamabihinge. Sarang darua sesen tai kawera. Ore alia ja tai kahia. Bou darodo sarang matelang. Ku su tempo ini nawengke daralo. Tapi dua alia ja. Suapang 597 su taune samange. Batlaku taung marau mambeng manahiking. Pole mapapaduli su lima Genggona. Hakianang tempo ini pia bituing kinang intang. Bulang simena prai. Ku kai kere tatula sasarang hamuka bulang sengka bituing. Tiala nahawambung seng kinasilo. Ku tempo ini kite kai su taloara si makadaliang niang makadaung pelo. Tulumang mamu kasrahe ilahe dokeng su tempo dariu. Pia koso ne onto tatuwane masu lampa. Pia bine bisau manti na bine tusa. Si marisa mukunye nakoa wane. Iwanti nakoa karopu nikawal dariane kurada awe ulampa banua. I hane makahuli pelo kala makabirahi sala e makarangi. Kedaung kere uyang awa e makanaliang. Ku kai pia takala tamu pundelu mae mahumpa tempone ke pakituang si mahilo si tukang tau sasai. Wai wene dokeng tadini maiang ke maiang mangena maintora masasipil. Mangena ulang sulangi masasipil mandau sangangere tempo mapia pelindong monan. Kai bungi Genggona Langi kebi tempo mapia, aketu tawe salane, batu kebi kai su kawasane. Ku kana hayang tele kamu ini ke kamu sesuai dia onto itu kan gua. Ni suang pina darah hintau ni onto pina kakire. Pina kire kana hintau selang bunga. Ni suang tiada lagi pematehan perdaran. Kalu timbo su lene sempi upati pani taka halari wapa. Lelang e naka oro dawe pota keluma harake dalam museke. Tanu e keluma ipa hikusara. Awe hambu e kai su pina moko seributan. Buane ta sumasaro ini ke simbulu turuma. Kusara e mahumpa u tempone kalu ini sentaku tuwange. Ini ia mangarae ngomso mapia doken sesari bataha hundugen bataha lawo. Niala mau takutang sayenu mau impurae. Ni bawa sarang sorang marahasa. Ni lahe su kapia sada warau pawo kawanua su tempo ini. Ku sala sa ini marahantung si sarapi. Sane sopan bale seketa tama. Ku ini ia mentu e bale ku di sabeng pada laku. Nitu tana sala lempang tana barisa. Ia menteng kinahalia mambeng tatale mapia. Su limang u wata ia mentu di male. Nona kinalia su tempong male mapia lamu tak kurang apa. Sumakeng guru dumalang. Tadeteng pagi lorai. Mahumpa su nioran kere i kite kauma. Ku ini natuhu e kere su ralung su tilake umahango. Tempone kalu ini taku tuwangeng. Tuwang taku tuwangeng, potokang taku potokang. Tuwangeng su kawasa, potokang su kasembulan. Ilangge sarang semange. Ini kang u barong kalu mulu dingangu kadalalu. Si kite kai menetap otur bonange sarang kawanuane. Ku tahia korio ku tahia. Tahia peta tahia. Tego su tan bonange. Ini kai maka dalu hata tumo maka kurende kana umur. Ku undau sini lumpo toa e pia tehumang kai maka kota musarame. Awal maka gila sarai bersamalo. Ini dia manti gila muntian perdarame. Ku tetai ko tempo ini. Mahi ko i kite mali su seke mulu na suwon timbang kurai. Mahati mu tetai mu mate ni tetai mu pia. Bea tak salane. Ikan ko narang ini dia ni kelawe mengura yang tamarang se. Ku ini tawe mati ko kai mu kuai karang mu dingangu kamu pada dalu. Apa tu? Apa sombong sarang mu takkan banua. Tahu yang dia mampu mati kamu saya. Ikan penerangi boleh rindu sarang. Ku tempo ini i kite kai semua yang suku lagi suka bekasi mana? Limo kami tak tumi orang masa tak semadere. Kai sebelum patiku homa. Ku tempo ini asal oleh medorong, medorong gahagho, medorong subate, medorong sehingga mana alamate tunai tempo. Kau asyik kami datang su tempo ini. Mana tak mau tempo mana ni? Tuma timade, ilase, sarang pebli, patiku anau kawanua, sarang i kami mayang su kadalam karalu su bale, batu lebe ue. Terima kasih. Tamai kai ipetakahia sumameng inanu kante. Lai kawanua, makoa idopo sambungan. Salimbangu wanua, santap bersama. Megause mengidupi. Kata-kata adat pengantar santap bersama. Wadiku. Papaduri Genggona Langi, Ruata pinesalutia. Wari muende dingangu adate gegausang. Marambeng Tampungang Lawo, kantene dingangu hiringange. Marambeng Sulawesi mamenong kati, aro pinungaruan dingangu hiringange. Menanu melaku DPRD, kantene dingangu hiringange. Mate gone, kantene dingangu hiringange. Magaghurang, anau sembau. Ku ini seng tempone, i kite masin tangkiang batange. Su ralungu wari ni Genggona, simuru alamate. Terima kasih. Ada persiapan. Masker, Kak. Video, video ini. Memang, DPD Perjuangan. Halo. Ini mana? Bro. Wih. Tambah nasi, Pak. Wow, mantap. Mate, mate, mate dikit, dikit, jaga. Lao, lao. Lao, lao, lao. Iya, apa-apa.